Tga n Laṭlas lmutawaṣṣiṭ s lalwan akk, rrubuṛṭaj-a iḥeyya-t Muḥemmed Lɣazi, Ṭariq Awraɣ d Sana Uḥemmu. Ar daxi lxaṣaṣ d liɛtiṣamat, imkrazen g lɛamala n Ifran. Timitar n lxir ad d-yuggan tasga n Ifran, tasga ittuyassen s tfellaḥt n imendi d isekla d cigan n lɣellat yaḍnin. Tasurift n lxir ad iga unẓar n iwtan g temnaḍin n Laṭlas anammas, amdat aɣ g temdint n Aẓru n ifreḥn ifellaḥen cigan. Ass-a, nḥemd Ṛebbi, ncekr-as lxir ad nax, ncallah, اللهم لك الحمد. Taqriban nger iḍelli d wass-a taqriban 30 milimitr n waman as-d-nteɛber ɣur nexda. Yeɛni, lḥemdullah, tad yut n lbadira n lxir, nas ɣa ibdu useggas bixir u ɛla xir, ad kkren midden ad krzen, lmal ad iḥerrec cwiṭ, lweqt ad tɛid ad tẓil. Akken illan nsen issusem unẓar iwtan ass ddeɣ iksaben n temnaḍt ddeɣ, iddeɣ-asen ifka anaruz ad yaf useggas ddeɣ ussan n izrin. Aseggas-a ikka ɣifnex yun useggas iceqqan cigan, ittex ur iwit unẓar g lweqt. Midden iceqqa-asen lḥal s lɛelf, lmal, s temẓin ɣlant, s lfuraj iɣla, tekka tmara xef midden cigan cigan. Walli llan tanna ass-a, lḥemdulillah, ica Ṛebbi yut n tmeɣra unẓar, ad nessutur i Sidi Ṛebbi ad izayd uya, ad izayd lxir n ṣṣut uɣerdat. Illa waddur ɣur yigr n tfellaḥt g tdamsa tanamurt, iṭṭeḍ issexdam ar 40 filmya n imeɣrabiyen, ar d-ittawi 1.8 milyar n euro, ar d-ittɛawan 13 filmya ar 20 filmya g الناتج الداخلي الخام. Tberreḥ lɛamala n Lemḍiq Lfnideq s uskir n izdduten d